Hello guys, Mising Tani Agom YouTube channel lokké ngo Digesh Pegu. Ngolukké Mising Dobur puja sok légapé ngo appíng Mising réngam nolupé ngo asin ayangsém ludung. Silo ngo ngoluk dolungsok, ngok dolung arangso dung, ngo Dobur puja ngoluk Mising réngamsé kapé gaddoji édém silo ngo nolum ajjouko léngkanbiyé. Supak ngolukké Dobur puja program gatkandungbong, aru program gatnamdém nolum ajjouko léngkanbiyé, katíl dutok. গাড়ীয়ে মটৰে যায়, টাউনে চহৰে যায়, ৰাখি দিব লাগে। Jor jorpé magbo kala. Jor jorpé. Kemang video to ino le pelane. নাই ব'ল পাৰিব। Ngolukké supak program gadnam to, program gadgélam ngolu supak poroksém ngolu jal péyédo, jaldém jate ngolukké bajilké pamang. Ngoluk niyomdé, noluk niyom, noluk dolungkídar appíngké nolulok niyom kapé ragji édém ngolum comment boxlo aru comment bilangka, karon ngolukké idé dolung aosé ngolukké jaldém bajilké pamang. Édém ngolu kapé ragji ngolu édém léngkanyé, nolu katíl gítokan. Idé, idé, jopak tamto kaidé. Jopak, jopak. Nolu jopak. Telephone ma lagi re milu. Telephone kani em lagi rumah. Tani gulo kamilun. Lambésok garí gípanmang mapé ngolukké Mising homajsok okai sém bangbong dagné, ngolukké garíém rokaila létung. Supak garíém jetialoike ngoluk idé dírbí okai agersé obomayé tetialoike ngolukké idé bulum gímokumayé, émpila ngoluk garíém rokaila létung. Pora pokok aman mariba.